Untung ne'e dula ana ene. Tipo telpo wei doho e. Ana ma telpo wei. Be nomor wei e. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rongga ja telpo ta sidi-sidi ni. Ana ne'e ngoa haba wei. Ana di bandara wei. Ana di bandara. Di ncai wei, di ncai. Hah? Di bandara? Ina rahi e, ma mai ku rahi. Bau da ngoa kai mama terus ma maimu? Ne'e mbei surprise, surprise wei. Ne'e surprise. Surprise? Surprise apa surprise? Ini jadi ku mai ita ni rahi. Ana ne'e mbei surprise ru'u nggomi wei. Terima kasih ni rahi, wara mbeimu surprise ra surprise kombi ede. Ede ni rahi, mai dula roci pra rahi, waura bune pahumu ede ni, waura ngodu ro, waura bune pahumu ede rahi. Iyo, ne'e dula ke wei. Oke wei. Kadaha ra weki wei. Ngoa ana doho. Kau kabua uma. Nggara na ndede si, mada ma kantika ra daha weki ra dandan wa'u rahi ro. Mada kau kamoci ana dohomu uma ndede si. Oke, ana ndai perjalanan. Ne'e dula wei. Ya, assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Ah, panas Indonesia e. Ana ma dula wa'u eda angi lo wei ana. 2,000 years later. Rahma, Fina! Ese ese kecu ina ra ana e. Pupu ra kecu ra ana, amamu ke baru cana baru cana. Na dula ra amamu ka ana e, kantika pu ina ke. Bune ya. Mata ke, mata ke, mata ke. Mata ke, mata ke ana. Pupu ra kecu ra. Pupu ra kecu ra. Tahopu ina ke ana e, tahopu ina ke ana. Babau na si ina? Ama, ana, na mai ra amamu ka. Bune ai, bune ai? Amamu pede ncai aka na rongga samporo wali re. Iyo. Iyo, ina. Mada wara kan pas Jumat aka, na pesan gure ina. Oh, ana, ana, na pede gara anu, ya, pede perme amamu ka, uling ada lah ama. Ina, ada lah. Mada pesan ku baju di ama awi didina re, ina. Midi, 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 midi. Lagi kacamata rau ni. Apa ama ni? Coba ole-ole rau ni. Kade'e para dula na ka ana e. Iyo, iyo, di sini, di sini. Mau ke cuke? Waura, waura re. Lah, ni dia ana ke cuke ina. Ina, ina. Au, be, be. Na rongga ka ama samporo wali ka. Itu kota ja ina ke ni. Ina ana ede tu apa, eda ina ba rahi ni ana, apalagi ake ntoi ra eda ina ba amamu ka. Sule ina. Ntika ina ke ana. Gaga, gaga. Kita foto ke. Gaga ina tara. Eh, jadi lah kamoci uma dei ana ro. Kamoci sara'a pu uma re, rasa mata ko ngau ama bune ja ku uma ke. Ede kore kamoci uma, kabua pu nga ana ro. Iyo. Lo ibu kip dira fai ro dei gara nanggu ina kan. Iyo, di kulkas. Eh, kulkas kan. Oh, iya, iya. Waura na mai ede amamu ya, samporo wali ana. 2,000 years later. Ah, terlalu ore ta'i sapi di dana rasa Indonesia. Di Arab tiwara ta'i sapi. Ta'i unta ma wara, ta'i unta. Ini terlalu ore ta'i sapi. Ana ma rongga karu'u. Ngeri ja dula ama ke re. Au ja, be ku ama ke ni. Maki ja ngenaku ni. Aka wana kan dula, dula. Waura bune pahu ama e. Kombi na jobo ama ke ni. Kombi na pahu ke. De sabar adeku eda pahu ama ndai. De ngeri dula nai, maki adeku ngenaku ni. Aka ama re. Eh, ka re. Ama ka re. Ke ole-ole mada, ama. Wara ole-ole ana nahu mena dua na ke. Wara baju dei e. Wara baju pala congo mena ho ke ana nahu ke. Mana selalu ti pata ana ndai ke? Gini. Aja na'e mena ana nahu. Mada Rahma. O La Rahma ke, o La Fina. Iyo. Ake La Rahma. Ti kone pata mena ho ke. Nefa mena ana ntoi do, ti fiki mena ne. Coba loko ngaha onta ncau. Iya. Wara piti? Wara piti? Wara, tenang. Mai. Oh, enggak ada semai, kena semai, orang enggak semai. Beo. Mana teman? Pala beo. Mai ra, mai, mai ra. Eh, bune nahu ke? Eh, sorry, mai ra. Hah? Mai, mai ra. Mai ra. Mai ra. Mai ra, ama. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ina, ake wa'u ama re. Ina. Eh, wei, bagaimana kabar, wei? Ah, wei, naha gaga, wei. Irae rahi. Rahma, runcu tas. Runcu, ana, runcu tas ra. Eh, de naha gaga, wei. Waura naha poti kaimu rahi. Alhamdulillah. Ana. Posi poti kaimu rahi. Irae rahi. Posi poti hara kaimu ke. Ana naha poti. Ngaha dagi unta do di Arab. Ngaha dagi unta di Arab Saudi. Ana kaya di sana, wei. Eh, ta be piti lalomu rahi ni? Tenang, wei, tenang. Ana ore piti, wei. Nah, 5.000. 5.000. 50.000. 2.000, wei. Ake wa'a piti dula Saudi Arabia. Ake dula Saudi Arabia. Saudi Arabia, ore.